Бур асыв! Эфирын информационнӧй программа «Вести Кудымкар». Студияын Ирина Батуева. Видзӧтам, мыйӧн лоис тӧдчана эта неделяыс. Округын уджалӧны социальнӧй участковӧйез. Эта службаись уджаліссез отсалӧны отирлӧ песны быдкодь шоггез. Уджӧ пыртісӧ контрольно-кассовӧй аппараттэз. Киннэз эшӧ ордйисӧ сійӧ, а кинлӧ оз ни туй уджавны кассатӧг. Велӧтчаніннэз осьтісӧ абитуриенттэз понда ыбӧссэз. Кытшӧм специальносттез бӧрйӧны челядь. Август 1 лунсянь корректируйтісӧ страховӧй пенсияэз уджалісь пенсионеррезлӧ. Перерасчёт керӧм пенсионнӧй коэффициент или 2018 годӧ уджалӧм коста шедтӧм баллэз сьӧрті. Повышение коснётся всех пенсионеров, работавших в 2018 году и получающих страховые пенсии. Максимальное значение индивидуального пенсионного коэффициента за каждый календарный год при перерасчёте страховой пенсии учитывается в размере не более трёх. На 1 августа 2019 года стоимость одного балла равна 87 рублям 24 копейкам, поэтому максимальное повышение пенсии составит 261 рубль 72 копейки. В Кудымкарском районе страховую пенсию получают более 12 тысяч граждан. Из них 2800 человек работали в прошлом году. Средний размер увеличения составил 156 рублей. В Юсьвинском районе страховую пенсию получают более 5000 человек. Из них 900 человек работали в прошлом году. Средний размер увеличения этих людей составит 133 рубля. В Юрлинском районе из 2000 граждан, получающих страховую пенсию, 459 человек работали в 2018 году. Их размер увеличения составит 131 рубль. Коми-Пермяцкӧй округ кузя ветлӧтӧны социальнӧй участковӧйез, нія отсалӧны отирлӧ быдкодь шоггезын. Кудымкарись социальнӧй участковӧйез пукалӧны соцзащитаын. Быд уджалан лун одзын нія бӧрйӧны, кытшӧм адрессэз кузя колӧ ыстыны машинаэз. Нія ветлӧтӧны ылісь районнэзӧ и нельки отсалӧны сэтчинісь оліссезлӧ мунны диспансеризация. Службалӧн мог — социально опаснӧй положеннёӧ шедӧм морттэзлӧ ас кадӧ сетны колана отсӧт. В нашей команде трудится 14 социальных участковых. Для оперативного решения проблем граждан у нас имеется шесть автомобилей. На сегодняшний день нас интересуют люди пожилого возраста, одинокие, инвалиды, малообеспеченные семьи с детьми, семьи с детьми-инвалидами и другие граждане, оказавшиеся в трудной жизненной ситуации. Кто-то приходит к нам сам, о ком-то узнаём через соседей, через специалистов территории. У каждого выявляем проблему и начинаем работать в индивидуальном порядке. Нія ӧтлаын специалисттэзкӧт адззӧны отирлісь проблемаэз, консультируйтӧны, сетӧны медицинскӧй, психологическӧй, педагогическӧй и социальнӧй отсӧт, оз ордйӧ пӧриссезӧс и пыр тӧдсасьӧны нылӧн оланкӧт. Социальнӧй участковӧйез неважын бура отсалісӧ карись ветеранлӧ. Пӧрись мортлӧн керкуын пондіс виявны крыша, а ремонтируйтны разсьӧмсӧ ӧткӧн эз шогмы. Сэк сія и шыӧтчис социальнӧй участковӧйез дынӧ. Менам средства эз вӧв, и ме обратилась соцзащитаӧ. И воктісӧ нія миянӧ, баитімӧ бура, и всё. И ме висьтаси ассим, висьтави, кытшӧм нуждаэз менам, вот это всё. И нія кыдзкӧ сідз ме дынӧ отнеслись. И видзӧта, нія меным помогли. Вежисӧ крышасӧ быдӧс. И сейчас сэтшӧм сія воис красивӧй. Ме пета, видзӧта и радуйтча. Ремонт бӧрсянь Нина Егоровналӧн и настроеннё овны лоис мӧдік. А сэтшӧммес округын эшӧ уна, кинлӧ бы коліс социальнӧй участковӧйезлӧн службасянь отсӧт. Уджаліссез шуӧны, мый ассиныс ки нія сетасӧ быдӧнныслӧ, кин пантасис умӧлькӧт, и отсаласӧ песны шоггез. Колӧ висьтавны, мый эттшӧм служба эм не только Кудымкарын, но и Юсьваын. Ирина Батуева, Александр Рябков. Вести Кудымкар. 2019 год вылӧ итоггез и медодзза джын год сьӧрті удж сьӧрті итоггез керис Кудымкарскӧй городскӧй прокуратура паськыт оперативнӧй совещаннё вылын. Прокуратура бӧрйис и керис чулӧтӧм удж сьӧрті анализ. Паськыт совещаннё вылын висьтасисӧ, кыдз шогмис дорйыны отирлісь правоэз, синйыны законность сьӧрын и координируйтны правоохранительнӧй органнэзлісь удж. В адрес руководителей предприятий, учреждений прокуратурой города внесено 41 представление об устранении нарушений закона, по результатам рассмотрения которых 23 лица привлечены к дисциплинарной ответственности. Принесено восемь протестов на правовые акты. Привлечено к административной ответственности за нарушения в сфере трудовых прав граждан, в том числе по выплате заработной платы, охраны труда, в сфере социально-санитарно-эпидемиологического требования и другим нарушениям 43 должностных лица. Примитӧм мераэз отсалісӧ чинтны приоритетнӧй национальнӧй проекттэз зорӧтӧм понда государствоӧн сетӧм сьӧмлісь нецелевӧй использованнё. Проверкаэз коста вӧлі петкӧтӧм 144 закон дзугӧм. Ыджыт вниманнё та кадӧ сідзжӧ сетіс законодательстволӧн исполненнёлӧ, йитӧм кӧда несовершеннолетнӧйезкӧт. Эта сфераын прокуратура казяліс 180 закон дзугӧм. В сфере надзора за исполнением закона, соблюдения прав и свобод человека и гражданина в первом полугодии 2019 года выявлено 930 нарушений закона, что составляет 68% от выявленных нарушений закона в первом полугодии 2018 года. По рассмотрению представлений к дисциплинарной ответственности привлечено 148 лиц. Туйезлӧн ремонт да обслуживаннё сьӧрті самоуправленнёлӧн местнӧй органнэз уджалӧны умӧля. Этӧ мыччаліс проверка. Прокурорӧн вӧлі пасйӧм 40 гӧгӧр туй вылын ветлӧтӧмкӧт йитӧм правилоэз дзугӧм. Подведены итоги работы Кудымкарской городской прокуратуры за первое полугодие текущего года, поставлены задачи на второе полугодие. Деятельность городской прокуратуры была направлена на решение приоритетных задач по обеспечению законности, прав и свобод граждан. На второе полугодие актуальными вопросами остаются реализация новой системы обращения с твёрдыми коммунальными отходами, подготовка органами местного самоуправления к отопительному сезону 2019-2020 годов, обеспечение жилищных прав детей-сирот, выплата серой зарплаты и другие. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Округись предпринимателлезӧс корисӧ сувтӧтны кассовӧй аппараттэз. Вузасьӧм да быдкодь услуга сетӧм сьӧрті уджаліссез понда пыртӧм вежсьӧм лоис обязательнӧйӧн июль 1 лунсянь. Июль месяц вотӧдз кассовӧй аппараттэз небисӧ карись уна предпринимателлез. Ӧні нельки автовокзал вылын уджалӧ не только касса. Билеттэз отир вермӧны небны автобуссэз пытшкын. Водителлезлӧ сеталісӧ колана оборудованнё. Вторая неделя уже, конечно, быстро привыкаем. А удобно? Удобно, совершенно нормально. За наличку, за наличку тоже. Карточки у нас пока эшӧ абу на керӧмась. Каждый, видно, билет там, кин пантасьӧ да пуксьӧ, обилечиваем. Работодателлезӧс корӧны ас кадӧ сувтӧтны уджалӧм понда кассовӧй аппараттэз, медбы эз шогмы закон дзугӧм. Наступила обязанность по применению контрольно-кассовой техники у следующих категорий налогоплательщиков: индивидуальные предприниматели, находящиеся на налоговой системе ЕНВД, а также патентной системе налогообложения, не имеющие наемных работников и осуществляющих деятельность в сфере общепита и торговли, в том числе при торговле непродовольственными товарами с открытых прилавков внутри крытых рыночных помещений на рынках, с помещений контейнерного типа, обеспечивающих показ и сохранность товара торговых мест, а также организации, за исключением указанных в статье 2 Федерального закона номер 54-ФЗ, выполняющие работы или оказывающие услуги населению при любом режиме налогообложения. Контрольно-кассовӧй аппараттэзтӧг вермасӧ уджавны только морттэз, кӧдналӧ сетӧм сэтшӧм преимущество эшӧ 2 год вылӧ. До 1 июля 2021 года вправе не применять контрольно-кассовую технику индивидуальные предприниматели, не имеющие работников, с которыми заключены трудовые договора, при осуществлении следующих расчетов. Это при реализации товаров собственного производства и при выполнении работ и оказании услуг. Отсрочка другим категориям налогоплательщиков не предусмотрена. Ӧні налоговӧй службаись сотрудниккез проверяйтӧны предпринимателлезӧс, медбы нія эз ордйӧ обязательство. Ирина Батуева, Александр Рябков, Вести, Кудымкар. Абитуриенттэз бӧрйӧны велӧтчаніннэз. Среднеспециальнӧй образовательнӧй учреждениеэзын приёмнӧй комиссияэз уджалӧны август помӧдз. 9-ӧт да 11-ӧт классэз помалӧм бӧрсянь челядь тӧдсасьӧны велӧтчаніннэзкӧт и кошшӧны сьӧлӧм сьӧрті специальносттез. Быд год уна велӧтчиссез локтӧны Кудымкарись образовательнӧй учреждениеэзӧ. Карын нія кватя, ӧні быдлаын уджалӧны приёмнӧй комиссияэз. Мы набираем студентов по трём специальностям. Это воспитатель дошкольного образовательного учреждения, дальше педагог по адаптивной физической культуре и, соответственно, третья специальность — это преподавание в начальных классах. Если абитуриент после 9 класса, то, соответственно, обучение составляет 3 года 10 месяцев. Если после 11-го, то на год меньше, 2 года 10 месяцев. Велӧтчыны очнӧй или заочнӧй формаын велӧтчиссез бӧрйӧны асьныс. Мукӧдыс шедтӧны не дзир ӧтік образованнё. Я как бы уже училась в техникуме торговли и сервиса на повара-кондитера. Вот. И потом вот работала. Ну, как бы сейчас тоже работаю, и сейчас заочно тоже документы подала на технолога. В наше время без образования это просто никуда. Образование обязательно нужно. Есть желание учиться. Надеюсь, поступлю на эту специальность. Приёмнӧй комиссияэз вӧзйӧны выпускниккезлӧ быдкодь колана специальносттез. Лесотехническӧй техникумын нельки 4-ӧдз ыждіс проходнӧй балл. Желающиеэз велӧтчыны содісӧ. Талунья лун вылӧ примитӧм ни 200 гӧгӧр заявление. У нас такие специальности, как это механики, строители, технологи лесозаготовок, технологии деревообработки, лесное и лесопарковое хозяйство. Также открылась недавно новая специальность, это машинист лесозаготовительных и трелевочных машин. На это отделение тоже ребята идут достаточно охотно, потому что рабочие профессии нынче достаточно востребованы. Поступившиеэзлӧ сетасӧ общежитие. Карись велӧтчаніннэзын шуӧны, что локтан годӧ образовательнӧй учреждениеэзын оссясӧ виль специальносттез. Например, лесотехническӧйын пондасӧ велӧтны садово-парковое и ландшафтное строительство да землеустройство специальносттез сьӧрті. Ирина Батуева, Александр Рябков, Вести, Кудымкар. Кудымкарын ремонтируйтӧны Гражданскӧй войналӧн участниккезлӧ козьналӧм памятник. Стела, кӧдӧ уна годдэзӧн одзжык карын козьналісӧ Гражданскӧй войналӧн воиннэзлӧ, вильсьӧтӧны. Пӧліньтчӧм памятниклісь демонтаж корис керны ветераннэзлӧн совет. Неравнодушнӧй морттэз шыӧтчисӧ карын администрацияӧ и адззисӧ юралісьсянь поддержка. Кольӧм месяцӧ пондӧтчис памятник вылын удж. Здесь были воины Гражданской войны с очень красивой фамилией Радостевы. И мы бы хотели сохранить вот этот памятник. И мы обратились. После того, как мы обратились, совместно с администрацией города мы вошли в инициативное бюджетирование и выиграли этот проект. С вложением бюджет Пермского края, наш местный бюджет, спонсоры нашего города и, конечно же, жители нашего города. Мы надеемся, что памятник, он отремонтирован будет в том же виде, в каком он был до этого. И думаем, что ничего не нарушится, ничего. И там еще даже прибавится обрамление, вот, где мы будем сажать клумбу, там будут цветы. Унаӧн жалейтӧны и гажтӧмтчӧны важтӧг, но эз ни туй ремонтируйтны. Специалисттэз шуӧны, что только вились тэчӧм кирпич вежас ситуация. Сэтшӧм жӧ звезда и нія жӧ барельеффез лоасӧ татӧн. Только басӧкжыка да крепытжыка кӧсйӧны сувтӧтны ӧні. Памятник дынӧ лӧсьӧтасӧ плиткаись туёк. Пондас туйны повтӧг локны тэчны дзориддзез и касьтывны воиннэзӧс. Сентябрь месяцӧдз подрядчик помалӧ бы уджжез. Шоччисян луннэзӧ «Зажинки» нима традиционнӧй обрядовӧй вежалун чулаліс Юсьвинскӧй районын. Медодзза кольталӧн традиционнӧй обрядовӧй вежалун вылӧ, кӧда Юсьвинскӧй районын чулӧтчӧ 10 годся унажык ни, локтісӧ Марий Элісь гӧссез. Нія вайисӧ сьӧраныс сьыланкыввез да бур настроеннё. Конкурс жнецов, всё будем показывать, ходил сделать. Вот им тоже. Они тоже уже под 60 лет. Сьыланкыввезӧн петӧны ыббез вылӧ Прикамьеись командаэз, медбы мыччавны, кыдз важ годдэзӧ чарлаӧн вундісӧ сюэз. Дождь, зажинать тяжело? Тяжелее, конечно, намного. Это ведь сырое еще. Вундісисӧ и нія, кин кӧркӧ ачыс дзимляліс колхознӧй ыббез вылісь сюсӧ чарлаӧн. Нія торйӧтчисӧ асланыс кужӧммезӧн мӧдіккезкӧт. Велӧтісӧ том отирӧс кӧртавны кольтаэз да сувтӧтны суслоннэз. Вот, например, мы телегу здесь сложили, так вот это, чтобы было в середине телеги, а вот эти сзади-то, вот это, и вот так сложишь, вот так, а потом уже выгружаешь. Медодзза кольталӧн вежалун мыччалӧ сюэз вундӧмлісь кад пондӧтчӧм. Сьыланкыввезӧн и обряд чулӧтӧмӧн отир корӧны вӧр-валісь выннэсӧ сетны бур погоддя, мед ас кадӧ ештыны дзимлявны ыббез вылісь сю. Задобрить духов, луншӧрику, задобрить чамарка, которые охраняли всё лето хлеб. И, конечно же, от того, как зажнёшь первый сноп, так и пойдёт дальше уборка, так и такой хлеб сможем собрать. Вундіссезлӧн мог — казьмӧтны, кытшӧм сьӧкыта одзжык сетчис няньыс. Эд эшӧ кольӧм векӧ сюсӧ ыббез вылісь сё эшӧ вундісӧ чарлаэзӧн. Эстӧн жӧ туйис тӧдсасьны сельскохозяйственнӧй техникакӧт. Ӧння сяоланын ӧтік комбайныс вежӧ 100 гӧгӧр мортӧс. Но кыдз шуӧны му вылын уджаліссез, тавося зэра погоддя бӧрын ыббез вылӧ петны вермас ӧтік отирыс, а вот техникаыс оз, вермас сибдыны. Был такой год, 16-й, когда мы в поле выехали уже в сентябре месяце, даже где-то в середине. Комбайны просто тонули. На сегодня ситуация тоже уже вот, ну, чрезвычайная. Должна начаться жатва, ну вот пока не позволяет. Мы даже корма еще до конца не заготовили, поэтому и сегодня не смогли показать парад техники. Медбы сюэс воисӧ и муыс косьмис зэррез бӧрын, колӧ, мед неделя кык сулаліс шоныт да кӧс погоддя. А эта кадӧ медодзза кольтаыс сувтӧтӧм ни, и если веритны обрядлӧ, быдӧс шоггез вылӧ видзӧттӧг, урожайыс лоас бур. Надежда Пушкина, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, Вести, Кудымкар. Округын одзлань ягӧдалӧны, ӧні заптісьӧны чӧдӧн. Уна я витаминнэз чӧд ягӧдын, тӧдісӧ миян корреспонденттэз. Август месяцӧ пондӧтчис воны чӧд ягӧд. Кыдз шуӧ Наталья Павлова, ягӧдсӧ колӧ кошшыны уль да нюра местаэзын. Ӧктісьны, инька кыввез сьӧрті, буржык асывсянь, кӧр турун вылын куйлӧ лысва. Гортісь петӧны одз, эд мунны ягӧда местаэзӧдз колӧ не етша. У меня котелок висит на поясочке. Это для удобства, чтобы руки были свободны. Если собираешь машинкой, даже если без машинки, чтобы обеими руками собирать, или же одной рукой держишь машинку, другой кустик, для удобства. Ӧння кадӧ деревняись оліссез уна кад чулӧтӧны вӧрын. Ягӧдсӧ ӧктӧны кыдз ас понда, сідз и вузалӧм вылӧ. Мукӧд понда сія лоӧ бур сьӧм шедтӧмӧн. Сезон коста ештӧны заробитны 50 тысяча рубӧдз. Чӧдын уна витаминнэз, да и кӧр вылӧ чӧскыт. Чтобы много было черники, нужно, чтобы было солнце, солнечная погода и в меру дождливая. А нынче ягод у нас, не скажу, что много, бывало и побольше, но, в принципе, есть. Враччез шуӧны, мый чӧд ягӧдын уна витамин А, сія бура действуйтӧ синнэз вылӧ и вермӧ нельки бурсьӧтны зреннё. Сідзжӧ чӧдын эм витамин С, кӧда вынсьӧтӧ мортлісь иммунитет. Ӧктӧм ягӧдісь пӧжалӧны чӧскыт пироггез, кинкӧ пондӧтчис заптыны сійӧ тӧв кежӧ. Унажыксӧ чӧдісь пуӧны вареннёэз да кынтӧны. Свежая ягода самая вкусная, особенно когда добавишь молоко или сметану. Кочёвскӧй районын литра ягӧдсӧ туйӧ босьтны 80-сянь 100 рубӧдз. Кудымкарын доныс унаӧн ыджытжык. Черника цвела очень хорошо, а урожая особо нету. Погодные условия не дают урожай хороший собирать. 150 рублей литр у нас на рынке она. Наталья Павлова кыввез сьӧрті, чӧдыс вӧрас лоас эшӧ неделя кык сьӧрна. Сійӧн колӧ ештыны ӧктыны и заптыны тырмӧмви. А сэсся и пуягӧд да туримоль воасӧ. Надежда Пушкина, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, Вести, Кудымкар. Ӧні видзӧтӧ талуння погоддялісь прогноз. СКО Travel приглашает в круиз на роскошном лайнере. Комфорт премиум-класса, изысканная кухня, океан развлечений и уникальный спа на борту. Каждый день новая страна. Отдых для избранных. Эксклюзивное бронирование по телефону 212-19-90. Фестиваль молодого меда «Пасека Пигановых» с 5 по 11 августа в ДК железнодорожников. При покупке любого меда 1 килограмм цветочного меда в подарок. 3-литровая банка цветочного меда всего 1000 рублей. Эта вылын миян быдӧс юӧррез. Реклама бӧрын кольччӧ миянкӧт и видзӧтӧ «Бур асыв, Пермскӧй край» нима тематическӧй программа. Талун мийӧ ветлам Кочёвскӧй районісь Ыджыт Коча посадӧ, Турун вежан лун нима обряд вылӧ. Заптісям витамина туруннэзӧн, чеччалам бипур весьтӧт и ӧктам жар.